Годӧ уджалісь отир веритӧны, что быд лунся удж ваяс тыр доз. Вына пороз радейтӧ отсасьны уджа морттэзлӧ. Гортісь пода пыр сетіс семьялӧ пӧт бур олан. Округись фермер торйӧтчӧ, кыдз дозирайтны и быдтыны подасӧ. Так, Сорокин. Сёй. Даже та быдмы. На, Рябинин. Сёй сенаж. Эд люкасьӧ, тоже час сета. Всё, чӧскыт. Кӧр ме вӧві четвёртый курсын, лесной техникумын, босьті асвым нёль пороз. И гожумнас нійӧ быдті. И получается, через 1,5 года нійӧ сдал. И меным гленитчӧ видзны пороззэсӧ. Кыдз тійӧ пондӧтчат быдтыны, учӧтсянь быдтатӧ? Да, миян эм ферма Москвинаын, сэтчин мунӧ отёл, куканнез отделяют через 2 недели. И потом видзӧны гожумӧдз, гожумнас ме кайӧта нійӧ татчӧ, на пастбище, нія гожумнас овӧны татӧн. И потом арнас, кӧр воӧ кӧдзыт, ме нійӧ йӧрта фермаӧ и ещё видза 1,5 года. Кыдз тіян чувавӧ вуныс ныкӧт, дозирайтӧм кыдзи мунӧ? Ну, асувнас ме чечча 6 часов, 7 часов ме фермаын, и до 10, до 11 эстӧн уджа, кая, сетча, зыртча, назём петкӧта. Зыртчыны ны дынын ковӧ етшажык, чем мӧссэз дынын, ме зыртча только нёлись вуннас. А нія тіянӧс озӧ люкалӧ? Не, озӧ. Ну, вот кинлӧн сюррес ыджытӧсь, нія иногда мӧдамӧдӧн люкасьӧны, кинлӧн учӧтӧсь. Эмӧсь комолӧй пороззэз. Эта пороз миян, таво пондісӧ сывісь вир босьтны ветеринар, и сія сывісь косявис халат. Любитӧ ӧддьӧн паськӧмсӧ. А сідз нія тіян дружелюбнӧйӧсь? Да, ветеринаррез тоже шуӧны, что нія миян ӧддьӧн спокойнӧйӧсь. Видимо, кытшӧм хозяева, сэтшӧм и пороз. Дружелюбнӧйӧсь, оз люкасьӧ. Чем буржыка вердан, чӧскытжыка, тем пороз перытжыка быдмӧ. А чӧскыт рационӧ пырӧ мый? Ну, чӧскыт рационас пырӧ каша, ме заваривайта, нія сійӧ ӧддьӧн любитӧны, сенаж и турун, если сія бур тоже, нія сійӧ тоже ӧддьӧн бура сёйӧны. Вот. Каждӧй вун ме юкта по ведру, ведра рытнас, ведра асувнас. Юӧны нія шонытӧ. Ведь ми нійӧ шонытӧн юктам. Час пондасӧ юны. Миян семья быдӧс уджавӧ сельскӧй хозяйствоын. Папа, мама и вонӧ уджавӧны мӧдік фермаын, молочнӧйын. Ми высьтам йӧв, ведзчӧтам Кудымкарскӧй молкомбинатӧ, сдаём каждӧй вун. Вот. А ме миян мӧссэзсянь быдта пороззэз. Тіян быдӧссӧ кыным пороз? Быдӧссӧ 50 голов эстӧн пороззэс. А пондӧтчитӧ, кыным вӧлісӧ? Кӧр пондӧтчи, ме первый разсӧ босьті колхозісь семь голов. Вот меным гленитчис, и понді занимайтчыны пороззэзӧн потом. Но эта кытшӧмкӧ порода, это вот асьныт быдтатӧ учӧтсянь, да? Обычнӧй мӧссэзлӧн. Но это не породистӧй, а простӧй молочнӧй мӧссэзлӧн. Но ёнӧсь. Бура вердамӧ. Асьным сю кӧдзамӧ, убирайтамӧ, изамӧ, вот каша заваривайтам, сетавам. Каша за день миян мунӧ четыре мешка. Вот. Заваривайтам ми по два мешка за раз. Рыт кежас ми заваритам асувнас, а асув кежас рытнас, чтоб сія сайкавис, и потом содтам кӧдзыт ва. И сетавам каждӧйвӧ асвас ведра. Фермаас миян эмӧсь каннез, нія кутавӧны шыррез, чтобы шыррез эз вӧвӧ, пизьсӧ эз керавӧ. Миян самый пӧрись каньыс татӧн фермаас кыдз начальник, бур начальник. Ветвӧтӧ, проверяйтӧ быдӧс. Ме зыртча, сія ме дынын, кыдз бӧжок, котрасьӧ. Ме ӧтӧрӧ, сія тоже ме бӧрсянь. Но кыдз надейтчатӧ, локтан год, порозлӧн год лоас сельскӧй хозяйствоын фермеррез понда удачнӧй? Но ны понда, кин локтан годӧ бы тоже пондӧтчӧ этӧн занимайтчыны, то пороззэзвӧ ковӧ уход, бур сёян. Локтан годыс, ме думайта, ме надейтча, что лоас удачнӧй, сідз кыдз сія год быка, порозлӧн год. Ме быдта пороззэз, так что локтӧ миян порозлӧн год. Ась и миян тэкӧт воӧ быдӧс бур, и быдӧнныслӧн воӧ бур. Коми-пермяккес новйисӧ важынсянь ни. Ме сідз думайта, потому что видзисӧ пода, ветвісӧ вӧравны, и босьтны вӧві некытӧн, некытісь. И каждӧйыс асвас хозяйствоын керис асвыс пими. Кужисӧ керны, валяйтны сійӧ кужисӧ, потому что вурунсӧ некытчӧ вӧві воштыны да и специально сійӧ ӧктывісӧ. Ӧні мастеррес уже етша ӧддьӧн керӧны сійӧ, потому что сія уджыс ӧддьӧн вӧві сьӧкыт. Сійӧ коліс и ӧктыны сійӧ вурунсӧ, и вурунсӧ сійӧ коліс переработать и керны сэтісь. Вот. А ӧні мийӧ только уже, чтобы сія ремеслоыс эз вунӧтчы, керам праздник, челядьӧс невна кӧть знакомитам вот сія ремеслонас. Эта праздникыс эшӧ пондӧтчис, кӧр вӧлі Коми округас Центр национальных культур. Поэтому ӧддьӧн хочется, чтобы ремесло сія вернулось, ась кӧть в декоративно-прикладном, кыдз шуам, творчестве, в ремесленных лавках, но чтобы это было. Внимание! Марш! Соревнования очень необычные были, так как надо было и в валенках бежать, и без валенок. Но эстафета, в общем, прошла хорошо. Мне понравилось. По старинным технологиям мы сварили клейстер, и получается, это у нас самая экологическая игрушка. Мы используем клейстер, мука и вода, и вата. Вот. Тонким слоем. На основу мы смастерили вот такие, сделали из фольги валеночки. Затем мы тонким слоем ваткой обматываем наш валеночек тоненьким слоем. И все это фиксируем ниточками и обмазываем нашу заготовочку. И снова кладем слой ваты, чтобы ниточки не были видны. Вот таким образом формируем наш валенок. После этого мы украшаем и декорируем его салфетками, как декупаж. Берем снежинки, отрываем и приклеиваем вот на такой валеночек. И вот такие валеночки у нас получаются. Здесь еще вот делаем, вешаем ленточку. Можно подарить в качестве подарка или повесить на елку, елочную игрушку. Да? Варенька, тебе понравилось мастерить? Вот какой получился. Самое главное, это тепленький. Быд тӧв, морознӧй погодаӧ мийӧ кӧмаламӧ пимиэз или валёнкиэз, кыдз нійӧ шуӧны рочӧн. Ме нійӧ ог неб магазинісь, ме нійӧ кера ачым. Кыдз петӧ пими. Керамӧ трафарет. Трафаретсӧ колӧ керны, если кагаокыслӧн кокыс, например, 12 сантиметров, то колӧ керны 18 кузянас. Эта лоас нырыс, эта лоас дорыс. Сэтчӧ ме видза вот эттшӧм плёнка, не обязательно вилялӧ, ме видза важа. Медбы вуруныс эз вештась трафарет вывсис, ме кера москитнӧй сетка. Вот эта сетка сэтчӧ вольсала. Сы вылӧ пукта трафарет. Сэтчӧ тэча вурун. Омӧн тэча, чтобы медбы вуруныс петіс трафаретыс сайӧ, потому что мийӧ сійӧ потом пондамӧ кӧстыны. Вурунсӧ тэчим, ӧні сійӧ колӧ киськавны пым ваӧн. Первый слой готов. Сідз жӧ тэчамӧ второе. Жагӧника матегалам киэз и пондамӧ жагӧника малавны валёнкисӧ. Ӧддьӧн жагӧника. И шӧрсӧ, и доррезсӧ. Эта каб. Сійӧ керӧм сы понда, медбы сетны форма валёнкиыс нырлӧ. Валёнкиыс пуксис и вермас вӧвны сідз, что кабыс невна учӧт, и сэк сійӧ колӧ сэтчӧ эттшӧма вартны даже. И сы сьӧрті мийӧ сетамӧ форма валёнкиыс ныр вылӧ. Вот эттшӧма малалам, малалам. А голяшкаас вот эттшӧм палкаэз, сія пуктіссьӧ бӧрас, нія менам мӧдкодьӧсь: ӧтікыс мунас бӧрас валёнкиас, это пяточка. Мӧдіксӧ мийӧ пуктамӧ каб вылас. Нія озӧ тырмӧ. Можно ны коласӧ пуктыны клин. Сэтшӧм жӧ бедь, ме верма сэтчӧ пуктыны валёксӧ. И ны сьӧрті уже мийӧ сетамӧ форма и нырыслӧ, и вот эстӧн пяточкаыслӧ. Но, эттшӧма нӧитам. Если колӧ, можно вартны. Сійӧ эшӧ брушкӧ. Вурунсӧ ме видзи этна валёнкиэзӧ и рудӧ, и чочкомӧ. Чочкомсӧ пукті вевдӧрсяняс, медбы вӧлі басӧкжык, а рудсӧ пытшкӧссяняс. Мыля ме кери сідз? Ме мӧда голяшкасӧ эттшӧма кӧстыны. Вот. Голяшкасӧ ме кӧста. Ме сійӧ басӧка вундала. Эшӧ бусинкаэз вура. Эта менам первӧй работаэз, первӧй уджжез. Ну, 8 лет, 8 годовӧй нылӧ. Этна нія уже вочӧмась ни, сідз жӧ новйӧмась. Шуам, тапочкиэз, ну, чупошкиэз. К валенкам, конечно, мы относимся хорошо, потому что валенки это... Наша обыденная обувь. Да, наша... Мы ходим... Обувь. Везде в валенках. Мы даже на работе в валенках иногда ходим, когда отопление долго не дают. Да, вот это наши рабочие. Мы ходим в валенках. Ну, потому что тепло, удобно. Натурально. Да. Самое главное, что тепло. Ну и в них ходили наши бабушки. У меня вот хожу в валенках, в которых ходила, носила моя бабушка. А у меня самокатки, валенки вот на ногах, например. Так, снимите наши валенки, нет? И в преддверии Нового года это очень такое тематическое событие, и мы тут делаем мастер-классы, елочные игрушки, различные открытки и так далее. Например, у нас елочная игрушка в виде шапочки, которую мы делаем из ниток. Она делается очень легко, и каждый может повторить.